الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, альгьамдулиллагь, гертиден де Аллагьгъа кёп макътавлар этсек де ярай. Аллагьу Таала бизге, гёребиз, булай ниъмат берген ислам динни гьакъында. Бу гюнлерде биз, альгьамдулиллагь, сюйсек школагъа барып, школда сёйлеп болабыз. Сюйсек, гёребиз, клубгъа гелип, клубда сёйлеп болабыз. Янгыз бир межитде тюгюл биз насигьат этип болагъаныкъ. Аллагьу Таала бизге бу гюнлерде башгъа, тыштагъы бизин гьукуматлагъа къарагъанда дав болуп тура бир-бир ерлерде, бир-бир ерлерде фитнелер, бир-бир ерлерде бек къыйынлыкъ, фасатлыкъ. Альгьамдулиллагь, бизде бу сагьат насигьат этип де боласан, гьарамны гьарам деп айтып боласан, гьалалгъа чакъырып боласан, ибадатгъа адамланы бирлектирип боласан. Шулай уллу ниъмат берген Аллагьу Таала бизге. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа минг макътавлар болсун. Биз чи, муну жагьил уланлар онча къадирин де билмейбиздир бу ниъматны. Амма муна коммунист заманда оьсгенлер, уллулар, олагъа биз сорап къарасакъ, олар нечик къыйынлыкъда оьсген, олар нечик бир гесек аш саялы, экмек саялы, нечакъы олар къыйнала болгъан. Биз чи бугюн ону бирибиз де билмейбиз, жагьил уланлар. Неге тюгюл эсе де, уьйде ятгъан ерде къолубузда пульт де бола, алдыбызда компьютер бола, къолубузда телефон бола. Ашамагъа ашны гьакъында бу сагьат, мен эсиме геле, жагьиллени шу бирини де къулагъына артда тербенмейдир. Неге тюгюл эсе де, ана да, ата да, бары да ниъмат, бары дюньяда бар затны шу яшыма не тарыкъ деп айтып, шонча да бар зат бар, шонча да барлыкъда турабыз. Тек, къардашларым, биз къаст этме герекбиз. Мунча да дюньяны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам инг де бизге къоркъгъан зат не затдыр, къардашларым? Инг де къоркъгъан зат Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге муна шулай дюнья ачылажакъ деп айтып. Ва алдын гетген умматлар шулай дюнья ачылгъанда дюньягъа алданып, дюньяны ичинде ниъматлагъа алданып, адашып, терс ёллагъа тюшюп, фитналагъа гелип, муна шу гьалгъа гелген алдынгы умматлар да. Биз герекбиз бу гюнлерде ислам динни бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гелтирген. Гёребиз, къардашларым, муна Дербентде асгьабалар радияллагьу ангьум, олар оьзлени уьйлерин къоюп, оьзлени къатынларын къоюп, яшларын къоюп, бар затын къоюп, бизге, муна Дагъыстангъа ислам динни гелтирмек учун оьзлер шу кюйде къыйналып гелгенлер. Биз герекбиз шолар бизге берген ниъматны, нечик бизге бир багьалы затны бергенде, шону биз тутуп, сакълап, бир тас этме сюймей нечик юрюйбюз? Акъча болсун, алтын болсун, бек сакълайбыз. О алтынланы да алтыныдыр, къардашларым, муна бу бизин ислам динибиз. Биз герекбиз муна бу ислам динни бу кюйде сакъламагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Ала инна фил жасади мудгъатан, иза салахат, салахал жасаду куллугьу, ва иза фасадат, фасадал жасаду куллугьу, ала ва гьия къалб», — дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Адамны чархында, дей, санында, дей, бир гесек бар, дей. Эгер шо салигь болса, шо сав-саламат болса, бары да чархы адамны сав-саламат боладыр, дей. Эгер шо фасат болса, бары да саны адамны фасат боладыр, дей. Ва шо да юрек, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашларым. Муна шу юрекни бек сакълама герекбиз, къардашларым. Бу гьадисни эки маъна берип бола. Юрек, къардашларым, о авругъанда, биз билебиз, башгъа санларыбыздан пайда да болмай. Юрек авруп, къыйналып башласа, адам гьалек бола. Шо кюйде юрек, къардашларым, нас болуп башласа, яман гюнагь ишлер булан, яман гюнагь ишлер онда гирип, огъар къасават басып башласа, къоллар да, аякълар да, гёзлер де, тил де, къардашларым, оьзюню дазусун билмей гьарам этмекде. Шо кюйде биз бу гюнлерде къарасакъ, опуракъларыбызны, уьстлерибизни, гийимибизни нечакъы да таза сакълайбыз, арив гийинебиз. Амма бизин Аллагьу Таала къарайгъан ерибизден бек хантавбуз, къардашларым. Муна шу Аллагь къарайгъан ер юрегибиз бизин. Муна шуну биз сакълама герекбиз, къардашларым. Шугъар биз не дарман бар, не дарман табып боламан мен шуну къолай этмеге деп айтып, муна шуну гьайында болма герекбиз. Шуну гьайында болагъан зат, къардашларым, дюр тарикъат деп айтагъан зат. Тарикъат къачан болгъан, къардашларым? Тарикъат не затдыр? Гьалиги заманда жагьиллеге сорасагъыз, суфист деп айтып, бир яман айтып къоя, субгьаналлагь. Тасаввуф деп айтагъан зат, къардашларым, илму, тавгьид нечик бар Аллагьны бирлигини гьакъында, грамматика нечик бар арапча охумакъ учун. Шо кюйде тасаввуф деп айтагъан зат дюрдюр юреклени тазалайгъан зат, къардашларым. Не затлар булан тазалай? Устазлар не зат бере бизге? Зикру бере, Къуран охумакъ бере. «Ала би зикриллагьи татмаиннул къулуб». Аллагь Къуранда айта: «Зикру булан юрек таманланай, зикру булан юрек адамны токъташа», — деп айта Аллагьу Таала. Шулай зикруларын кёп этип, Къуран кёп охуп, ибадатгъа бек байлавлу болуп, къардашларым, биз къаст этейик юреклерибизни сакъламагъа. Ва бу ахыр заманда, гертиден де ахыр заманда дюр, биз къаст этейик шу дюньяны ниъматларына алданмайгъанлардан болма. Бир керен Гьарун Рашид рагьимагьуллагь оьзю къабурлагъа гирип баргъанда, Багьлюлню гёрген дей ятып турагъан. Ва барып юхлап тура болгъан Багьлюл, гёзлерин юмуп. Багьлюлгъа тюртюп тургъузгъан дей ону Гьарун Рашид. О заманда Багьлюл айтгъан дей: «Гьей, Гьарун Рашид, я къойгъанмысан ярамаймы? Бир арив юхлап турадым, тюшюмде къалаланы гёредим. Тюшюмде арив бары ниъматлар барды, къулларым барды, ашлыкъ барды, бар зат барды. Гелип сен уятып къойдунг», — деген. О заманда Гьарун Рашид кюреген дей о Багьлюлгъа: «Гьей, Багьлюл, о сени юхунгдагъы затдан сагъа не пайда?» — деп айтгъан дей. «Гёзлерингни ачгъанда тайып къалагъан затдан нетесен огъар онча сююнюп?» — деп айтгъан дей. «Гьей, Гьарун Рашид, — деп айтгъан дей, Гьарун Рашид пача болгъан, — о сени гёзлеринг юмгъанда тайып къала чы сеникилер де, сен де шондан кеп алып турасан чы», — деген. Шо кюйде гёзлерибизни юмгъанда, оьлгенде, къардашларым, шу дюньядагъы ниъматдан бири де пайда ёкъ. Эгер юреклерибиз саламат болгъан буса, эгер Аллагьны борчларын кютюп юрюген бусакъ, гьарамгъа да къарап, гьалалгъа да юрютюп, Аллагь буйрукъ нечик салгъан, шо кюйде юрюген бусакъ, гьона шо пайда бережек бизге. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да, къардашларым. Булай мажлисге гелгенде, мунда айтылагъан насигьатлардан пайда алып, ва амал этейим гьари, бир затны эшитдим, шо бир затны самала юрютейим гьари деп айтып, оьзюбюзню нафсларыбызда, оьзюбюзню ичибизде, оьзюбюзню къылыгъыбызда бир затны самала алышдырып, тюзленегенлерден болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Аллагьу Таала иманыбызны артдырсын, я Аллагь. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин.